Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, соосын тӥледыз тодмато мон, Александр Бикузин. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кудӟем йырын катэз тӥян учыръёслы нимысьтыз саклык. Малпан чузъяськиз аппарат кенешонын. Отын ик верамын вал: эмвытрезвительёс берыктэмын луозы шаерысь котькуд карын. Элькунысь шуръёс вылын йӧ пуштытъян ужъёс йылпумъямын. Туэ азьвыл аръёсы сямен ик спасательёс куать ёросъёсысь шуръёс вылын ужазы. «Аспӧртэм» спектакльысен усьтӥськиз «На родине Чайковского» фестиваль. Сцена вылысен учкисьёсты паймытӥзы Юрий Башмет но Константин Хабенский. Нимысьтыз саклык кудӟем йырын катэз тӥясьёслы. Таӵе малпан чузъяськиз туннэ аппарат кенешонын. Вераськемын вал Совето Союз вакытысь ужан амалэз, эмвытрезвительёсты, берыктыны. Ортчем шутэтскон нуналъёсэз сюрес инспекторъёс сӥзизы кудӟем водительёсты шараянлы. Со сярысь азьвыл ик ялэмын вал. Но тросэз кылӥллямтэ, шӧдске. Инспекторъёс кык нунал ӵоже 88 кудӟем водительёсты ӝегатӥзы. Тросэз огпол гинэ сюремын ӧвӧл, нош табере таӵе учыр катэз тӥянэн лыдъяське. Ӵапак кудӟыса ворттылӥсьёслы луыса но, Удмуртия азьмынӥсьёс пӧлы шедиз. Шаермы шӧмаськем йырын катэз тӥян учыръёсъя Россия улосъёс пӧлын кыкетӥ интыын. Соин Удмуртиын Совето Союз вакытысь эмвытрезвительёсты берыктозы. Нимзы гинэ мукет луоз. Два месяца, январь, февраль, 1400 человек побывали в этом социально значимом объекте. И я уверен, что эта работа тоже должна продолжаться. Она должна быть во всех городах нашей республики. Мы должны сегодня подобрать. Зданий предостаточно. Вложить туда 5, 6, 10 миллионов, я думаю, мы всё равно деньги эти найдём. Эшшо одӥг валтӥсь ужпум ӝутэмын вал туннэ аппарат кенешонын. Со тудвуэн герӟаськемын. Туннэ нуналлы укмыс юртъёслы юрттэт кулэ ни. Соослэн мурӝолъёсазы шунам лымы ву пыре, ивортӥз шаерысь валтӥсь спасатель. Пётр Фомин озьы ик уродэн пусйиз Ижкарысь калыкез шуэрес учыръёслэсь утёнъя управленилэсь, Дэри но Якшур-Бӧдья ёрос администрациослэсь ужзэс. Элькунысь шуръёс вылын йӧ пуштытъян ужъёс йылпумъямын. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерство арлы быдэ кышкытлыко интыосы пота, югдурез эскере. Матысь гуртъёсы тудву вуон интыосын йӧэз пуштытъяло. Ӵемысь спасательёс ужало Чупчи но Ита шуръёс вылын, элькунлэн уйпал ёросъёсаз. Йӧэз пуштытъян ужен выро шуэрес учыръёслэсь утиськонъя службаысь нимысьтыз ӧнерчиос. Иськемлэсь матэ пырыны лэземын ӧвӧл. Чупчи шурлэн та кожаз арлы быдэ йӧэз пуштытъяло. Ӵапак таӵе интыостӥ тулыс йӧ лыптэ но ярдуръёс борды когӟа. Соин ву яръёсысьтыз потыны ӧдъя, гуртозь ӝутске. Гурт калык ик юрттэт курыса вазиськылэ. Сое быръе местной администрация. Ну, тани, шуом, сояз аре затор вал ке, соос уже таяз аре куро милемыз, чтобы ми отысь заранее пуштытъямы сое, чтобы йӧ ини пуд кошкемын мед луоз, и со интытӥ йӧ заман кошке. Ну, то есть со ини бадӟым кусокъёсын уг кыльы. Пуштытъян ужъёслэсь мынэмзэ сак чаклало омырысен. Чакламтэ югдур кылдӥз ке, ӝегатскытэк юрттэт сётыны мед луоз. Но таин спасательёслэн ву тудӟонэн герӟаськем сюлмаськонъёссы уг йылпумъясько. Эшшо толэзь пала МЧС-ысь ӧнерчиос шуръёсты эскерыса, чакласа возёзы. Будет проводиться ежедневный мониторинг наиболее опасных участков. Нам будут докладывать всю эту обстановку, и мы уже, когда, слава богу, если всё пройдёт хорошо, вся вода, весь лёд пройдёт, мы уже снимемся с режима повышенной готовности. Туэ элькунысь куать ёросъёсын йӧэз пуштытъязы. Котьку сямен, тулыс вуэмен кышкытлык кылдэ Кильмезь но Вало, Чупчи, Пызеп но Ита шуръёс вылын. Александр Бикузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Яр ёросын нош ик культура юртлэн липетэз куашказ. Таяз радэ учыр пусъемын Дизьмино гуртын. Шимучыръёсъя министерстволэн элькун управлениез ивортэ: липет куашказ 31-тӥ южтолэзе уин. Вӧсь луэмъёс ӧвӧл. Юрт пушкын сторож сяна нокинэз ӧй вал. Учырлэн мугез тодмо: со вужмемын ини, соин ик вуэн пыӵам лымыез ӧз вормы. Тодады вайтом на, южтолэзе озьы ик Яр ёросын мукет клублэн липетэз куашказ. Таиз учыр 11-тӥ мартэ Укан черкогуртын вал. Клублэн липетэз дискотека мынон вакытэ куашказ. Ярам, нокин вӧсь ӧз луы. Кык пӧртэм гуртъёсын липет куашкамлэн мугез огкадь. Юртъёс вужмемын, дырыз дыръя выльдэмын ӧвӧл. Удмуртиысь гурт предприятиосы туэ 70 пала ю-нянь утялтон но пудо сиён дасян комбайнъёс вуозы. Агропром удысэз азинтонъя программа улсын возёсъёс соосты 25 процентлы дунтэмгес басьтыны быгатозы. Тодады вайытом, гурт удыс азе йӧл кысконэз араз 1 миллион тоннаозь вуттыны ужпум пуктэмын. Со улсын туэ тросгес пудо сиён дасяны чакламын. Нош со понна ӟечлыко техника кулэ луоз. Яр ёросын автопарксэс выльдыны луонлыксы ӧвӧл. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Татын тӥни дисковый борона 7-метровый, дискъёссэ вошъямы. Бичакам но берпалъёссэ, азьпалъёссэ ӟечгес ишшо. Яр ёросысь Ярославцев нимо фермер возёсын кык таӵе агрегатсы. Туэ соосын кын улэ гырем вань муоссэс небӟытозы. Тулыс ужъёс матэкто. Техниказэс тыро, пудо дасяны тыршо. Техника тырме, вань вужез но, вылез но, но ведь лэсьтӥськом, тани сеялкаос вужесь но, высевающийёс вичак воштӥмы, соос тӥни каль исправные, ӟеч мыно, выль сеялкамы вань, шестиметровка, 5,4. Совсем выль. Али хозяйствоын техосмотрлы дасясько, со 11-тӥ оштолэзе ортчоз. Арысь аре эскерон пыр 80 процентэз техниказы потэ. Рулевой лэсьтоно, электропроводка учконо, мар эшшо, миськоно, самый главный. Берло аръёсы возёсын выль техника ӧз басьтэ, вужъёсызлы ик бадӟым оскон. Озьы ке но техника тырмымтэен шуг-секытъёс уг кылдо. Асьсэлэсь ужъёссэс быдэстыса мукет эштосъёслы но юрттӥсько. Ортчем сӥзьыл уноез возёсъёс бусыоссэс утялтыса ӧз вуттэ. Комбайнъёс вужесь но, ӧжыт но. Соин ик соос чакламлэсь куинь поллы тросгес ужез быдэстоно луизы. Техника очень дорогая, и в связи с тяжёлым финансовым положением и закупаем очень медленно, выходим из ситуации за счёт своих сил, за счёт своей старой техники. Ремонтируем, вкладываемся. Выходит очень дорого, но по-другому пока не получается. Озьыен, выль комбайнъёс ёросэ туэ уз вуэ. Агропром удысэз азинтонъя программа улсын сётӥськись 25 процентъем капчиятон но уз юртты. Ярам вань ёросын Ярославцев кадь хозяйствоос. Соос счётын ваньбур поттонэз йылэтыны ке но уз луы, мар вань, сое гырыны, утялтыны быгатозы. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртия» телеканал. Можгаысь эмъюртын томограф ужаны кутскиз. Эмоборудование но больница борды ватсаса пуктэм юрт но элькунлэн тӧроез доразы вуылэм бере кылдӥз. Солы луыса эмъюртын бадӟым воштӥськонъёс. Татын ёрос куспо центр усьтӥзы. Озьы Удмуртиын табере куать сосудистой центръёс ужало. Можгаын интыяськемаз Грак, Алнаш, Кизнер, Вавож, Можга ёросын улӥсьёс вазиськыны быгато. Нырысетӥ вить адямиослы юрттэт сётэмын ни. Эшшо бадӟым но туж кулэ луись вамыш — со ӝог эмъюрттэт сётӥсь туала автомашина. Машинаен электрокардиография лэсьтыны но со вакытэ ик висись сярысь иворез кардиоцентре келяны луонлык вань. Озьы бере, секыт учыръёс дыръя кардиоцентрысь врачъёс юрттыны быгатозы, нош ӝегатскытэк операция лэсьтыны кулэ луиз ке, ӧтёзы санавиацез, пусйиз тазалыкез утёнъя министр. Алексей Чуршин озьы ик вераз сюлмаськытӥсь ужпумъёс сярысь но. Выль усьтэм центрын уг тырмо эмчиос. Тужгес но бадӟым кулэяськон реаниматологъёслы. Соосты Можгае кыскон понна вераськон мынэ нимысьтыз эмчиослы чаклам улонниос сярысь. Мерлыко удыслы ватсаса луонлыкъёс. Элькунлэн тӧроез туннэ пумиськылӥз мерлыко ӧре инвестициосты кысконъя агентстволэн кивалтӥсеныз. Пумиськонлэн йылпумъянъёсызъя валче ужан сярысь тупан кыл гожтэмын. Москваысь вуэм куноос дорамы кӧня ке ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны дась. Илья Ковалевлэн верамезъя, нырысетӥез ӵектос ӝог эмъюрттэт сётӥсь автомашинаосын герӟаськемын. Соосты выльдонэз инвесторъёс вылазы басьтыны быгато. Таӵе ужан амал тросаз Россия улосъёсын кутӥське ни. Умоен сое лыдъязы элькунын но. Мукетыз ӵектос — «Футбольная Россия». Та проект улсын инвесторъёс тупен шудонъя манежъёс лэсьто. Агентстволэн кивалтӥсез пусйиз на, шаерамы мукет ӵектосъёс но улонэ пыӵаны быгатозы. Кылсярысь, нылпи садъёсты но школаосты лэсьтон. Та проектъёс но Россилэн пӧртэм улосъёсаз улонэ пыӵало ни. Элькун тӧролэн резиденцияз туннэ кун приём ортчиз. Асьсэ удысъёсазы бадӟымесь азинсконъёс басьтэм улосчиосмес кун данъетъёсын пусйизы. Промышленность, ожгар удыс, эрикрадэз утён, культура, пудо вордон — котькудӥз соос тыршо Удмуртиез азинскись улосъёс пӧлы пыртон понна, пусйиз Элькун тӧро. Удысъёсазы быгатыса но азинлыко тыршемзы понна 26 улосчиосмес Удмуртилэн но Россилэн кун данъетъёсынызы пусйизы. 2015-тӥ ар кунамы литературалэн арез улсын ортчиз. Азинлыко ужазы «Удмуртия» книга поттонниын но 70-лэсь ятыр книгаос поттӥзы. Валтӥсь редакторез литературалэн арезлы сӥзем медален пусъемын. Та вормонэз басьтон одӥг адямилэн гинэ тыршемез ӧвӧл. Потаськом ёросъёсы, пумиськиськом школаосын, пӧртэм мукет учреждениосын, учкиськом, шӧдӥськом, кыӵе книгаос кулэ адямиослы, кыӵе книгаос соос витё, мае кароно на книга умойгес, чебергес мед луоз шуыса. И соин ик та кылем арез келяса, малпасько, синйылтӥзы дыр со ужмес, но синйылтӥзы мынэсьтым гинэ ӧвӧл, со быдэс коллективмес. Даур ӵоже дугдылытэк дышето анай кылзэс Кез ёросысь Югурт школаын. Удмурт кылын урокъёс война вакыт но ортчизы, нош туннэ югдур воштӥськемын. Анай кылэз чутрак ум дышетэ шуисьёсыз ӧвӧл ке но, удмурт кыл вунэ, пиналъёс ӟуч кылын верасько. Югурт черкогуртэ вуылӥз Светлана Оконникова. Сэзь инэз ми ум сётэ каргам тушмонлы пильманы. Тыр юо лудъёсмес ми ум сётэ солы лёганы. Кӧл, поэт. Кырӟанэд солдатэн ӵош бертӥз вормисен. Таня Жигалова 10-тӥ классын дышетске. Тодон-валан люкан ӧрын нылаш азьмынӥсьёс радын. Удмурт кылъя олимпиадаосы куинь ар пыриське ини. Туэ нырысьсэ элькунын вормисьёс пӧлы шедиз. Математика но капчи сётске, азьланяз банкын ужаны малпа. Удмурт кылэз тодэмез ӧнераз мултэс уз луы, шуэ, тодон-валан шыкыссэ ялан тодослыкъя ужъёсын узырмытэ. Исследовательский уж мон удмурт сямен гожъяй аслам песянайлэн улонэз сярысь и тӥни та азьын мушъёс сярысь, муш вордон сярысь. Милям асьмелэн мушъёсмы вань ни, ну, мынам выжыям вордылӥзы тросъёсыз мушъёс. Вормон нылпи бордысь потэ, шуэ удмурт кылъя дышетӥсь Тамара Каракулова. Нош даур ӵоже анай кылзэс дышетэмзы бадӟым вормонзы Югурт школаысь дышетӥсьёслэн. Берло аръёсы пиналъёс ӟучомо ке но, удмурт кылэз туннэ но утьыны тыршо. Шуг дышетыны туннэ удмурт кылэз, удмурт кыллы, али верай ини, пумит уг ке но луо, гуртын верасько соос ӟуч сямен, школын верасько ӟуч сямен. Грамотно гожъяськыны сыӵе пиналъёсты шуг дышетыны ини, но вераськемез валаны, и вераськисьёс шуге-леке медам шеде удмуртъёс пӧлы шедьыса, шуом, удмурт кылэз тодытэк, удмурт кылэз, мыным со кулэ ӧвӧл шуисьёс ик ӧвӧл. Туннэ Югурт школаын анай кылзэс котькуд классын дышето, ужало удмурт кылэз тодӥсь пиналъёслы чаклам программая. Но нырысетӥ классэ удмурт кылын валасьтэмъёсыз трос лыкто. Дышетсконэз кык кылын радъяно луэ. Секыт, ӝожтӥсько дышетӥсьёс. Нош дауръем школаязы тужгес но шимес дыръёсы но удмурт кылзэс дышетэмысь ӧз дугдылэ. Мон тодӥсько, что мынам атае дышетскиз война вылтӥ, но война вылтӥ удмурт кылэз дышето вал шуса туж умой тодӥсько. Удмурт кылъя дышетӥсьсы вал, вылӥ образованиен дышетӥсь ещё. Дышетӥз удмурт кыллы но литературалы шуса тодӥсько. 2020-тӥ арын Югурт пиналъёслы выль школа пуктыны чакламын. Дышетӥсьёс оско, вордскем кылзы уз быры, пиналъёсын ӵош выль юртэ выжоз. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын «На родине Чайковского» нимам 59-тӥез фестиваль усьтӥськиз. Нырысетӥ нуналаз ик учкисьёсты аспӧртэм адӟытон витиз. Аспӧртэм спектакльын шудӥзы Юрий Башмет но Константин Хабенский. И я приглашаю тебя на невиданный праздник. Нет, я приглашаю тебя на вселенский судебный процесс. Сцена вылын кык бадӟым кизилиос. Одӥгез классической крезьгурысь, мукетыз театр удысысь. Сцена вылын Альберт Камюлэн «Калигула» пьесаысьтыз люкетэз Шубертлэн крезьгурез улсын. Та зэм но бадӟым эксперимент. Кизилиослы тросэз веразы но, учкисьёс уз валалэ. Озьы ке но Башмет но Хабенский дӥсьтӥзы басьтӥськыны таӵе уж борды. Юнме ӧз, ваньмыз пӧрмиз, учкисьёслы кельшиз. Нош Константин Хабенский берло вераз: таиз уж одӥгез тужгес но секытэз вал. Но вераны кулэ, та фестивальлэн кутсконэз гинэ. Со улсын концертъёсын дорамы вуыны кулэ Владимир Федосеев, Юрий Симонов, Валерий Гергиев но мукет бадӟым кизилиос. Фестиваль ужрадъёс туэ Ижкарын но Воткинскын сяна, Сарапулын но Можгаын ортчозы на. Йылпумъяськоз фестиваль 7-тӥ куартолэзе. Эшшо одӥг яркыт ужрад но Удмуртилэн палэназ. Шутэтскон нуналъёсы Карелиысь Петрозаводск карын тужгес устозэ финн-угор чебераез быръизы. Калык куспо вожвылъяськонын туэ нырысьсэ элькунмылэсь данзэ утизы кык нылашъёс: Глазкарысь педагогика институтын дышетскись Ольга Лебедева но Удмурт кун университетысь студентка Алла Лебедева. Ӵошатсконын нылъёс визьмо кенешъёсы пырисько, сцена вылын быгатонлыкъёссэс но калык сям-йылолъёссэс возьматӥзы. Вылӥ дунъязы УдГУлэсь данзэ утись чебераез Алла Лебедеваез. Вуоно историк «Чипчирган» ансамбльысь кырӟась конкурсын кыкетӥ инты басьтӥз. Нылаш «Мисс Интеллект», нырысетӥез «Вице-мисс» но «Мисс зрительских симпатий» номинациосын пусъемын. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, ӵуказе туннэ сямен ик куазь шундыен шумес поттэ. Пилемо возиськоз, но термометрлэн гожез 7 градусозь ӝутӥськоз. Арня шорын кӧня ке кезьытскоз, зороз, нош удмурт арняе потон уе выльысь кынтоз. Термометръёс 2 градус котыр возьматозы. Шумпотозы шутэтскон нуналъёс. Синоптикъёслэн чакламъёссыя, кӧснуналэ но арнянуналэ 12 градусозь шуныт луоз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.